Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Азиз гьюрматукван подписчиклер, мегьманар, ишни каналын цахур йихъбы санаб, зы ворна Наоми Рамазанова. Йизын хъоткуйн до водун Гюлбениз. Наоми йизын псевдоним водун. Зы ишни миллетна активистка ворна. Засы швас гъийна хъапкъазна са кӏылна хабар. Захъа йицӏихьалле сеннагъе зас айна хабар гьавуна йизни рахӏматтыгъ дакке. Хабар вобна маралнай, кьулбагъайнай. Са йигъыл чӏалаглегьина гьабагъва, хъабагъва, кьулбагъа агьлягъа гибгъун. Гьини кьулбагъайла чӏалагааб, яхъини яхъааб, гьажувай гъожи марал воб гъалипхьу. Гьини маралле иегьи кьулбагъайни: Ва, гьайни яхъини яхъааб гьажуваз гъалипхьунай, ви, вак гьажувай ыхьа, ви иегьи. Маралын севкьу кьулбагъайли иегьи: Авчийн гулли авхьа, ви иегьи. Хъабы гьайни гъелиз хъипхьыр, ви иегьи, кӏава хъивка, ивкараз джаха авхуна, ви иегьи, гьайни аб. Кьулбагъайн севкьу маралли иегьи: Вай, вай, мани авчийн хулаппы гьаткьурна, мани зы хьилни, гъу хьилни мараллар шилхъа гуллябы айгьенчике алла. Марал севкьу кьулбагъайли иегьи: Мани авчийни гулляйин зы гидевкьуна, ви иегьи, амма мани югни джуваббишин зы гивкьуна. Азиз гьюрматукван йихъбишин джамаат, Аллагь Тааля шу дердбишке, белябишке гьиваджен, бы югба дыхьана. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.